मेरी सस्स। हां जी मम्मा, केह् हाल ऐ तुंʼदा? में ठीक आं, तुस दस्सो, तुस ठीक ओ? कोह्दा फोन? ठीक ऐ, में तुंʼदे कन्नै बाद च गल्ल करनी आं। हां जी मम्मी जी। ओह् मम्मी दा फोन हा, हाल चाल पुच्छा करदे हे ते में सोचेआ गल्ल करी लैन्नी आं, काफी दिन होए हे मम्मी कन्नै गल्ल करदे। किन्नी गै गल्ल करदी ऐ तूं अपने घर। साढ़े टाइम पता ऐ तुगी, असें जदूं बी अपने घर गल्ल करनी होंदी ना, ते फोन ते दूर दी गल्ल ऐ, साढ़े टाइम ते फोन ही निं होंदे हे, ओह् चिट्ठियां पत्तियां लिखदे हे अस। ते ओह् लिखने आस्तै, केह् आखदे उसी, परमिशन लैन होंदी ही। पर तुस सारे जिसलै जिसलै देखो फोन, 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 फोन। अस ते अपने घर साल च बी इक इक बारी जंदे हे, साल कदें कदें ते ओह् 2 साल बी होई जंदे हे। और तुस हो कि अज्जकल दे बच्चे, नेईं जी, रोज केह् करना, बार बार फोन करियै मोह् माया बढ़ाने आस्तै। अपने घर ओ, ससुराल ओ, तुसें जिन्नी याद आग अपने घर दी, तुस ससुराल उन्ने घट्ट रौह्ग। कदें घट्ट फोन करा करो, घट्ट घट्ट फोन करा करो, अपनी सस्स दा बी ध्यान रक्खा करो। ते कदें थुआढ़े ससुराल च, मतलब कि, इक सस्स बी बैठी दी, ओह्दा बी ध्यान रक्खना, ठीक ऐ ना? तुस स्हेई आखा करदे मम्मी जी, में केह् बार बार अपने घर आह्ले गी फोन करी करियै, मतलब कि, अपना मोह् बढ़ाना ते कन्नै अपने मोबाइल दा बिल बी चढ़ाना। मिगी ना आरती दीदी कन्नै ना इंस्पिरेशन लेनी चाहिदी, इक सिक्ख लेनी चाहिदी ऐ। मतलब कि जिʼयां कि उʼनें, मोबाइल फोन तो दूर दी गल्ल ऐ, मने उʼनें ते प्लाट लेइयै इत्थै साढ़े घर दे बाह्र अपना घर ही बनाई ओड़ेआ। कदें इत्थै ते कदें इत्थै, कदें इद्धर ते कदें उद्धर। उंʼदा सारा समान बी इत्थै पेदा। मिगी ते इʼयां लगदा, ब्याह् दे बाद ना आरती दीदी ने 24 घैंटे तो लेइयै 23 घैंटे ते साढ़े घर ही गुजारे दे। मिगी इन्नी खुशी ऐ, मिगी आरती दीदी कोला ना किश सिक्खना चाहिदा। सच्ची मम्मी जी। में अपने घर दी बारी खोह्लां, मिगी ते इʼयां लगदा में आरती दीदी दे घर दा दरवाजा ही खोह्ली ओड़ेआ, कदें इद्धर ते कदें उद्धर। मतलब कि में ते इन्नी इंस्पायर्ड आं ना, मिगी ते कदें कदें इʼयां लगदा आरती दीदी दा जेह्ड़ा समान ऐ ना, ओह् छड़ा अपने ससुराल ऐ, बाकी ते आरती दीदी साढ़े कोल ही रौंह्दे। लिटरली में बड़ी इंस्पायर्ड हां।